Bruă kdruêh kruă anei ăt dôk yua lu hlăm djuê ana Êđê Bih ti Ƀuôn Trăp Krông Ana, leh anăn Mnông Rlăm ti Yang Tao Lăk. Bruă mkra lăn čeh jing bruă mniê, khăng mă hlăm yan không, amâo yua hŏng jhưng mdar. Djuê ana Mnông bi mjing grăp mnơ̆ng mơ̆ng lăn lŭ tal êlâo, bi djuê ana Êđê lĕ yua hŏng hdră mmuôn găn dlông. Lăn lŭ arăng kuêh êpih hŏng kwang klĭt kram, amâodah hŏng msei, leh anăn yua boh tâo lăng kthul bi blia, yua giê kram leh anăn čih rup. Leh thu arăng čuh hŏng pui čuh, bi mjing êa čuh hŏng klĭt ana kyâo, amâodah čuh akam. Mnơ̆ng anei arăng pioh yua hlăm gŏ êsei leh anăn čhĭ mnia. Hlăm thŭn 2010, mâo ƀuh leh 13 boh hgơr kông. Dak Lak yơh mâo lu hĭn hgơr kông ti Lăn Dap Kngư. Khă phung nao ksiêm hduah lač, mnuih đưm ti Dak Lak thâo leh mtuh mjing mnơ̆ng hŏng kông, ƀiădah dŭm hgơr kông ti anei arăng lač ba hriê dơ̆ng mơ̆ng Yuăn đưm ti kwar Dưr. Dŭm hgơr anei boh bai ƀô̆ mâo 60 truh 90 senti, hŏng lu kdruêh rup leh ti phŭn sơăi, krah wah, mâo rup mtŭ 12 kiêng, 2000 truh kơ 2500 thŭn, hlăm anăn mâo hgơr Đông Sơn, hgơr Heger gưl sa. Arăng klei ƀuh leh mâo hgơr kông, ngă bông dơr mnuih djiê. Hlăm hgơr mâo klang mnuih, jông boh tâo, mnơ̆ng hŏng lăn čuh, leh anăn mnơ̆ng prăp asei hŏng kông.